Nreḥḥeb zzay-wem ɣar uneɣmis n tilivizyun n tmaziɣt zi Rrbaṭ, ad nessizwar s lɛanawin. Aswingem n wayduḍ ameɣrabi 71 iseggusa x tmuca n tafat n uraɣi s listiqlal. Ad nbedd ɣer temnaḍt n Rracidiya, mani ɣa nessijjem xef ɛlawayd i zi reqqan imezdaɣ-nnes imaziɣen adaf n useggas amaynu. S lmunasabt n 20 iseggusa iɛdun x warẓam usinag anamur n unkulujiya Lazhar, igga usinag ijen wayraw n umsagar ak lxubara d yiḍbiben. Azul. Tmuca n tafat n uraɣi s listiqlal d ijt n tiggest yejjan s waddur-nnes di umezruy n Lmeɣrib, iccan n tnucri n tayri tanamurt di trelli d listiqlal. Yudef aswingem wis 71 n tmuca n tafat n uraɣi s listiqlal s tfugla temɣar n marra timnaḍin n Lmeɣrib s lmunasabt-a, am yettemsar kul aseggas. Zzehra Lhatef. Tteqdim n lwatiqa n listiqlal di 11 yanayer 1944 d ijen usurif iqqim i umezruy-nneɣ, d azruy i tarwa-nneɣ di Lmeɣrib, d ccan, ccenɛet n Lmeɣrib iqqim iwcem di ddakira, d ij lmaḥeṭṭa di lmasira n lkifaḥ anamur n ccɛeb ameɣrabi s lqiyada n lɛerc lɛalawi amjid, s lqiyada n lmeɣfur lahu Muḥemmed Lxamis. Tuɣa azruy d trelli d listiqlal iddafɛen x lmuqeddasat n ddin d tmesrayin n lwaṭan-nneɣ. Ddikra-ya zi tmesrayin iɛizzen x ccɛeb n Lmeɣrib i yismun Lmeɣrib car n tmart-nnes. Lwatiqa n listiqlal days aṭṭas n remɛani, teggar, tqim i lajyal i d-yusin ɛemmas ad tettun. Tarwa n Lmeɣrib ccenɛet-nsen kucci min ɣar-sen n tzemmar bac ad tiri trelli n tmart n Lmeɣrib. Uzren x listiɛmar i tuɣa ifarqen Lmeɣrib jar Fransa d Sbanya, mani yejja tarwa n Lmeɣrib d lɛerc lɛalawi amjid ad dafɛen x tmart-nsen armi smunen kucci car n Lmeɣrib zi uzermeḍ ar swadday-nnes. U s lmunasabt d icten i yeǧǧan d aswingem n tmuca n tafat n uraɣi s listiqlal, ijen tseḍma x lmendubiyya yuɛran n yiqdimen n lmuqawimin d ljic n ttḥrir, x ixef-nsen lmendub yuɛran n lmuqawimin, Mass Mustafa Lktiri, ggin ij unuji i ḍḍariḥ n lǧalala umɣay ixfar Rebbi Muḥemmed wis 5, mani tettwaɣra lfatiḥa x yiman n lǧalala-nsen umɣay ixfar Rebbi ajeǧǧid Muḥemmed wis 5 d ujeǧǧid Lḥasan wis 2 i ɣa yarḥem Rebbi. Mamci marsen tira ufus x ddeftar n warɣ n ḍḍariḥ s yisem n lmuqawama. Azzay n usimi d tussna d lmetḥef n yiqdimen n jic n ttḥrir yetwarẓmen di Fas, yetwazzu zay-sen abedd ak stratijit n lmendubiyya yuɛran n yiqdimen n lmuqawimin d yinni itraɣan, niɣ inni ǧan zi jic n ttḥrir, i zi twazzur lxedmet x tsertit n radast, i zi ɣa yiri uḥeṭṭu n tungint tanamurt. Fatima Buṣebri. Lmetḥef n lmuqawama d leɛḍa n jayc ttḥrir n Fas zi wansiwen n uṭerbi d tussna izdin inger ayen izrin d win d-iddan xef ubrid n ṛṛasmal lamaddi d lqiyam n tnamurt n ixṣa ad issinn icirran iddan ad yin irizen n wasekka. شفنا بزاف ديال المآثر التاريخية ديال قدماء المقاومين وأعضاء جيش التحرير اللي قاموا بتحرير المغرب من الاستعمار الفرنسي والإسباني. حنا كنشكروهم بزاف، ومزيان اللي خلاونا هادشي باش نستافدوا منه حنا. كنتمنى من قلبي كوطن. La ssutureɣ seg wul-inu ad ssiwḍeɣ yat tebrat i imeẓyan, irizen n yimal, ḥma ad tili deg-sen tnamurt, issinn lmuqawama may tya i tmazirt-ad, ḥma ad zayden cwiya ɣer dat. امتداد، عنده واحد الشعلة وعنده واحد التقدم. Yettwag lmetḥef n lmuqawama d leɛḍa n jayc ttḥrir n Fas s watig n 2 lmelyun n dderhem xef lusaɛt nna yuwḍen ɣer 1000 lmitr murbeɛ, d yila ceyyan n iwarraten isawalen xef tbuɛruwat n irizen n tmazirt-nneɣ. لحد الآن وصلنا ل 55 فضاء بهذا الفضاء. Al dɣi niweḍ ɣer 55 n wansa s win n wass-ad. Nra ad nsnat addur-nnes, ad lemden tayri n tmazirt d tanamurt iɣudan. الثقافة الوطنية والمواطنة الإيجابية والسلوك المدني. Firma iducan li s bdan twuri n lmetḥef, sfuglan s ucettiw wis 71 n lwatiqa n tuttra n listiqlal, s uḥeṭṭur n ceyyan n lmuqawimin d inebdaden n tmesmunin d imerza n iḥaḍren, afad siwlen xef lmunasaba-yad, dafɛen xef lkarama d tlila n Lmeɣrib. Taseḍma tameɣrabct i x tuɣa x ixef-nnes amawas n tmesrayin n berra d umyawaz Mass Ṣalaḥ Ddin Mezwar d waqqas n Lmeɣrib di Fransa, wcin tɛazzi-nsen ass-a di lqeṣar n Élysée i rrayes n Fransa François Hollande, bra ma carcen di tnucri yimsan di Paris, i zi traɣan s ubeddi di wudem n tɛeddu i yimsan x Fransa d umyawaz ak yinni iruḥen di uhuddi n tɛeddu yimsan x uɣmis Charlie Hebdo. U manaya ɛla ḥsab aneqqis i tuɣa izwan n tmawast n tmesrayin n berra d umyawaz, s belli taseḍma n Lmeɣrib wa tcarec ca di tnucri-ya, mara twarfɛent tilwiḥin icyanen n Rrasul صلى الله عليه وسلم, u d manaya i yimsan. Ass-a di Paris teffeɣ tnucri qibac i uhuddi s ucrac n rrais n Fransa François Hollande d imeqqranen n xerbi n tmura n ddunect, mamec ruḥen xerbi n yiwdan ɣer Paris, mani cacen ca n melyun d uzyen zaysen di tnucri-ya qibac i tɛeddu n uhuddi. Yusfen amezruy Muḥemmed Lyusfi. Tawada n Bariz tyawskar ass-ad ddaw tiḍaf, lqannasa ay llan ɣ izuren n tgumma d 5500 n urgaz n lamen ɣ iɣarasn n Bariz, ɣamkli tyawfsarn 1150 yaḍnin ɣ tmanya idɣaren istawhemmanin n lɛaṣima Bariz, ay iddan f ils n uneɣlaf n ugensu afransi. Ɣ tsent twada-yad ljemhuriya drun imɣuren d imseggarn n 50 n tmazirt ɣ umaḍal, gisn Angela Merkel, tamciwart n Almanya, d umɣur n ineɣlaf n Briṭanya David Cameron, d uselway afiliṣṭini Maḥmud Ɛebbas d tugt n udmawen yaḍnin lli d-iddan afad ad drun d melyun n ismamin lli sxucan taɣwaɣt n lirhab lli tugan f ṣaḥifat Charlie Hebdo ɣ mmuten sḍis mraw n uneɣmas. Ɣ inna Bernard Cazeneuve ɣ yan ugraw isman ad ineɣlaf n ugensu n wamuna urupi ɣ Bariz, mas ḍḍahira n lmuqatilin lli iftun Surya d Lɛiraq tiwsa ili ɣ tgut tɣwaɣt ɣ iɣs ad tnaf kan tastratijit afad ad as-ngetmi, ɣamk lli inna mas timizar tigmamin ɣ wamuna urupi ira tsert tiḍaf ceddanin f iwtta, d ar tmyawaz gras ɣ iger n lamen, d izayd yini mas ixṣṣa ad tugan tiḍaf l internet lli ssexdamen iɣwaɣen afad ad skren iwkayn. Neskti d mas d amɣur n Fransa François Hollande lli idran ɣ twada-yad ljemhuriya, ikka tt inn inna ɣ tinawt-nnes ɣ tilifizyun sin wussan ayad, mas ixṣṣa ad ur nsmerkes gar tɣwaɣt neɣd lirhab d lislam, ɣ yukked mas ddin islami u d as takran zeddayt tiwuriwin n tɣwaɣt. Inɣmisen nneɣni n tmura n ddunect, neḍfa-t ak Fatima Busebri. I tmazirt n Almanya tɣus tifawt n wass-ad yat ljarida i tamdint n Hamburg d yusan i tmazirt-ad, fir ma i tessufeɣ dix rrusum isi n ddin n lislam n tkat yat ljarida tafransawit Charlie Hebdo, twawt ljarida s iselliwen, sɣusn tt, s uyad umẓ lbulis sin iɛerrimen n ufan i wansa-yad. Mmuten 50 n yuk zisen tiwtmin d icirran imeẓyan lli mnaqqar yan lkar d yan ṣṣehrij tifawt n wass-ad n lḥedd g yan wansa iṭfar i tamdint n Karachi. Fir ma id imnaqqar lkar tcebber dis lɛafit, mmuten ciyan midden, ar ttinin mas qad izayd lḥsab n imettin ugar. Atfel-nni tuttin ussan-a di lwilayat lmuttaḥida lamrikiya, iddel i ciyan lmuqaṭaɛat zis lmuqaṭaɛa n Michigan d lmuqaṭaɛat ḍnin, alli yuǧǧa ugris lmaḍerra, ar ttinin imerruya n larṣad n yinna mas qad izayd utfel ugar, tnaqqes ddaraja n leḥma. Tamesmunt n lmuntada iḥudriyen iswizan bra marajan ca ggin ijen wayraw ux iḥudriyen n tadimuqratit n ucrac, ayraw ay di tuɣa tiɣri n min ten itrajan d tsemmar n yimar d ucrac n iḥudriyen di usuya n cca'n lmaḥalli. Suleyman Ɛeṭṭuḍ, Yusef Lxir. Tiɛurma d imal n tadimuqraṭit i tuccar, isulaf d ireftil n tataydigan tamatart n yan unmuggar n tesbet tmesmunt n ugraw n iɛerrimen imyiwizen g tɣiwant n Yeɛqub Lmenṣur, mar ad tzazzer awal xef taɣḍeft taxatart tenna illan ɣur iɛerrimen y uɣezdis ddeɣ. نحن كشباب يعقوب المنصور نقول Nekni iɛerrimen n Yeɛqub Lmenṣur, nedda-d mar ad nini awal-nneɣ, mas nla tawuri g usnyuddu n isekkin d inezgumen n tɣiwant-nneɣ. Ayen g nessutur g inebdaden d inebbaḍen ad aɣ-kkin tasga, iɛerrimen n Yeɛqub Lmenṣur, mar ad sɣudun iger n tmesmunin. من مجموعة من الوسائل والمعدات لإغناء الساحة الجمعوية بتراب يعقوب المنصور. وأكيد أن Da ttiniɣ mas teg tadimuqraṭit i tuccar yat tɣawsa iɣudan, nettu yat tmenḍawt. Neɣ yas ad nini mas ig uɣezdis dɣ axatar g tmenḍawt, unna itteggan g tiɛurma yat tfeggagt y imukrisen d isekkin nna izdin n tudert n imezdaɣ. Iɛerrimen ddaɣ n Yeɛqub Lmenṣur gan tamessumant, mar ad tḥin munnaw d usnyuddu d usxitr n twuriwin, nna ismutur tiɣḍaf ittaǧǧan tiɛurma ad tili ḍart walmessi n tadimuqraṭit i tuccar, mar ad akzen tiɣawsiwin d isekkin nnes igguden. عنده أهميته وأهمية Asentel ddaɣ tella ɣur-s teɣḍeft nnes taxatart. Ayen g issaɣ asidd xef iɛerrimen d imukrisen d ireftilen ɣur-sen illan. Nekkni nessen mas teg tiɛurma yat tfeggagt taɣeḍfant, tenna imedraw n yiger n tdamsa d tamunant. D awd mani mc nteg ad nagem g tɛurma ddaɣ nna nsexṣar. الاجتماعية ديال البلاد، وكذلك على المستوى المحلي، كيفاش ممكن أننا نستفدوا من هذه الطاقات وهذه الإمكانات التي تضيع. G tiyira n uɣejdim ddaɣ, nna g tnurz tmesmunt n ugraw n iɛerrimen imyiwizen ad tekrez timitar d tɣawsiwin nna ittaǧǧan imezdaɣ, s umata iɛerrimen, mar ad fafan, asin anezgum axatar, uten xef izerfan d tɣamin-nsen, ayen g nurzen ad teg tadimuqraṭit i tuccar tileggit-nsen s yan imal ixulfen iɣudan. U di Meknas, d aswingem s useggas amaziɣ amaynu, tamesmunt n Rrif n tyumi d umyawas, s ucrac ak wammas n tungint icacen n tadimuqratit d wefra, ggin ijen wayraw ḍḍam aḍlan x tungint d tadimuqratit, mani cacen imarzuten zi tmura n Lmeɣrib ameqqran s tmanya u txmali d Spanya. Reportage din bla ajbali d Murad Ɛerban. Ddu yisem n tmesract n tmaziɣt d rrihanat n tsertit di Lmeɣrib, qa igin ayraw ay tebt xas tamesmunt Rrif n twiza d tyumi, mani siɣen tfawt x tizmar igin ikabaren n tsertit, ḥajma ad anin ɣa zzat ktar s tmesract n tmaziɣt. القضية الأمازيغية هي القضية تهم الشعب كمل، وتهم لا الحكومة، لا الأغلبية، لا المعارضة، تهم الملك، تهم الشعب، تهم المواطن. لأن المشكلة، القضايا الاستراتيجية، الأمازيغ، دينيش بعض القضايا، يتري خاص تدفن دي القيم ما يخف تنجمع عليهم مغربيين. Imeɣribiyen ma tenjem ɣar-sen lhuwiyya-nsen. Lhuwiyya-nsen day-s ttaɛaddud. الحركة الشعبية في التاريخ ديالها معروفة بالنضالات ديالها من أجل إرساء الأمازيغية، من أجل التدريس الأمازيغية. الحزب ديال الحركة الشعبية من الخمسينات كيدافع على هاد القضية هادي، وفي وسط الحكومة لابد أنه الحزب اللي هو الهوية ديالو هي الأمازيغية كيدافع عليها. U rebda gi yar n uyraw-a igin tastamelt n useggas amaziɣ amaynu, qa siwren x aṭṭas n timesrayin n tyemma n usras n lqawanin itnaḍḍamen tamaziɣt d lḥuḍur n tmaziɣt di lqaḍa, liɛlam d tadbilt lɛumumiya. Kraḍ iseggasen ay d-izrin d uzgen lliɣ tlla ɣ ddustur. Kraḍ iseggasen ay d-izrin lliɣ tumẓ tenbaṭ tawuri-nnes, min 25 nuwanbir ad d-izrin. Ar nẓerra ur ta illi umya, ur ta illi kra n tɣawsiwin lli s nẓḍar ad nini mas d ikabaren isertan usin taẓayt, usin tassast, bac ad tgin ad tigi wawal d tussna tamaziɣt. Ar nẓerra lqanun ttanḍimi menck ay d-ikka ur ta jju iggiz. Ar nẓerra ismawen imaziɣen ar ten sul tekkisen. Ar nẓerra ikaliwen ar ten sul tekkisen. المغرب المتنوع الكبير الديمقراطي. Ad ḥenjem ad cejjɛen iɣembaben yettwassnen deg tmurt-nneɣ d berra-nnes bac ad rnin ɣazzat ktar s tmesract n tmaziɣt d waṭṭas n timesrayin nniḍen, qa semɣan seg rebɛaḍ zzaysen itwaɣ ɣar-sen ijen ṭṭawr gi yar n tyumin n tmurt-nneɣ. Aswingem n Imaziɣen i useggas-nsen amaynu ɣar-s reɛwayed-nnes i d-icarcen qqaɛ Imaziɣen, maca itɣima umsebḍi yuh drus di reɛwayed jar umcan d wenneɣni. Ad nbeddem ɣer temnaḍt n Rracidiya, mani ɣa nessijjem x reɛwayed i zi reqqan imezdaɣen-nnes Imaziɣen adaf n useggas amaynu. Saɛid Lbuɛezzawi. Da di Mellɛeb, tamnaḍt n Rracidiya, xtarent tnesmunin ad smeɣrent s useggas amaziɣ 2965. Lferḥ iḥawel lmert-nnes tamezwarut ad d-ḥyun leɛwayed skant yass-nnes Imaziɣen, ku yan lemsibt am tada. Tga asmekti n useggas amaynu jdid 2965. Yat lmubadara gat-tt nekkni d lǧamaɛa, walakin themma ddayra n Gulmima kullu-tt. Ɛla ḥqac nra ad as-neg yan ṭṭabeɛ ttxim, ku yan useggas ixeṣṣa ad tili. Nga cciɛar n usmekti n useggas dda, dɣi nebda cciɛar-nnes hiya iḥya tturat. Nra ad d-neḥyu tturat, imcinna tannaym, dɣi tturat aqdim iddan, aqbur iddan ad yac ad t-in-neḥyu. Ili dig-s yan cceqq yaḍen, huwa ad ncejjeɛ lmentuj lmaḥelli. Afad ad tcemmel tmeɣra s ufraḥ, lemsibt-a munn dig-s ciyan n trebbaɛ n uḥidus, da di temnaḍt, s umata Buɣanim d wiyaḍ, iccecmen afraḥ g ulawen n lɣaci n Mellɛeb ad iḥaḍer s ugdud. Liḥtifal-ad mas ittyassan ɣur-neɣ bezzaf, da ntegga ɣur-neɣ aseggas, da s-nettini ɣur-neɣ sebɛa xuḍar. Ass n sebɛa xuḍar da tteggan, nna yan bidaya n useggas amaziɣ. Ma di-s ntegga, da di-s tili sebɛa n lexḍari, da tteggan seksu yegna sebɛa n lexḍari, ma tegga da tteččan seksu, yegna s yiwet n lleɛba yensu n seksu, d nna yufan iɣes, da s-ttinin anbark n useggas. Tawala n useggas-ad tbedda ɣif-s tmesmunt n Jawharat Lxir n useymi n tmeṭṭut n iɣerman d wahli n wudmawen n tsya. Yusin ɣef iɣriwen-nsen lhem n tmazirt d useḥyu n leɛwayed tiqdimin skant yasnisent Imaziɣen, i yam lweqt d useggas, iyyat lḥala d yiḍ n nnayr. Rebda deg yar n uswingem n useggas amaziɣ amaynu 2965, i x tbedd tmesmunt n Taylit n Umyawaz n inaẓuren, yettwasemɣar s ijen n tseḍma n inaẓuren imaziɣen, jar-asen azrawi Aḥmed Rriḥ, d ṛṛays Lḥasan Aẓerwal, d lkumidi Baqcic Kilo Iḥiḥi, d unaẓur ameqqran Ɛemmuri Mbarek, ituɣan d itri n tfugla-ya. Ɛemmuri Mbarek yeǧǧa ṣṣeḥḥet-nnes tedwer ɣer deffar ɣer wani n rehrac i t-ireqfen ɣer uneggaru-ya. U nsfekkar i kenniw belli tirim d umsag akked tfugla-ya tanita tameddit ɣ awarni n inɣmisen x tbadut n Tmaziɣt. Tamesmunt n Tayri n Wakal teswingem aseggas amaziɣ amaynu s twarat n twisi, s adu isem ires n tmurt jar ddinamiya n lɛaṣr d statikiya n nnuxab. Mani tegga ijj n tseḍma n lanciṭa i iḥenǧan imeẓyanen d tinni n waydud s tmani u txij n wayraw yiriw x tussna n tmaziɣt. Reportage Lḥusayn Amazzal d Fadwa Cɛu. Tamatart n usfugla d tfugla ay-ad, tamyurt f tzigz tmesmunt n Tayri n Wakal ɣ tfugla n useggas amaziɣ. Tazzanin d igigiln ula ntni kcemn ɣ uɣawas neɣ lbarnamaj tḥiyyel tmesmunt, lliɣ llan tuget n imussuten ibḍan f sin wussan. Ass amezwaru iga dar-nneɣ yan wass bahra ifulkin, gis kigan lanciṭa lli fulkinin, gis win tazzanin meẓẓinin, lanciṭa n tazzanin meẓẓinin, gis ma yeẓlin s ammas n twisi, liannahu ddawra ttaḍamuniya, gis ma yeẓlin s ammas lmusaɛadat lli teskar ljemɛiyya kraygatt aseggas i yigigiln neɣd lyatama. Asfugla s tazzant-ad d-iluln ɣ wass amezwaru ɣ useggas amaziɣ yusin s wassaɣ Tilila tlla ula nttat ɣ uɣawas, tawri akk igan tin watig, tiwisi tikkin tedrimt i tazzanin d-yiwin tinqqaḍ ttuynin ɣ usselmed amezwaru, afad ad asen-ssifsusen ɣ taẓayt, slawan akk igigiln. Ar qqraḥ lmustawa ssadis ibtida'i, fan-i lja'iza-yad bac ad kemmleḥ tiɣri-nu, bac ad awiḥ aɛla muɛeddal ḥ useggas-ad. Ar qqraḥ lmustawa ssadis ibtida'i. Fan-i lja'iza-yad bac ad aqraḥ, ad kemmleḥ tiɣri-nu, إن شاء الله. Nkki tmennaḥ ad geḥ ustada, إن شاء الله. Ahil tḥiyyl tmesmunt iggut aslawan akk lliɣ gis tawuri tafganit. Lli ra ssuli zziɣ askka. Askka iɣ t inna Rebbi rad darneɣ yili yan umussu zik ṣṣbaḥ lli igan yan lmu'tamar ṣṣaḥafi meqqurn, rad gis ilin kulci tirubba lli ra icarek ɣ yiḍ, amussu-yad ra ig yan umussu bahra ifulkin, lli rad ẓrin midden iɣ t inna Rebbi عبر القناة الأمازيغية مباشرة بإذن الله. A nurẓem unṣib n umussu-yad s tinawt-ad. Tinawt n tussna f tmaziɣt, lliɣ rad yili ussimɣer n tuget n udmawen ikfan i tussna tamaziɣt. Tili gis ula tikki n tesmɣurin, tin Ɛemmi Musa n usmal d tɣensa d tin tunnunt d uẓawan d umarg. S lmunasabat n 20 iseggusa yeɛdun x warẓam usinag anamur n l'oncologie Al Azhar, yegga usinag ijen wayraw n umsagar ak lxubara d yiḍbiben, i di tuɣa tiɣri umaynu di tmesrayin i zi ixeddem usinag di usgenfi n rehrac n ssaraṭan. Asinag-a yessiwḍen ɣer usgenfi n 30000 n imehrac. Suleyman Ɛeṭṭuḍ, Yusef Lxir. S tmelda n tiss 20 tannagi n urẓem usinag anamur n l'oncologie, unna ilan tawuri g ussujji n imuḍin nna yaɣ waṭṭan l cancer, tusɣjdem yat tinawt n usenɛet d usyissen, ayenna g ẓran inebyiwen n usinag ddaɣ amezruy n twuriwin nna s ixeddem. المركز العلاج تيحتفل ب 20 سنة. Asinag n ussujji-ad da yesfugul s 20 n useggas-ns, inna g ntakez mas da yesɣudu tawuri-ns, acku da yesselmad iḍbiben d ifremliyen, g 20 n useggas ddaɣ-nn yezrin, nessujji ugar n 30000 n umuḍin. كونا الأطباء وكونا الممرضين والممرضات، وفي هاد 20 سنة داوينا أكثر تقريبا من 30000 حالة. Le service au niveau de la clinique est très Tawuri n usinag ddaɣ tɣuda kigan, awd ifremliyen d ixeddamen-ns akk lan tawuri-nsen irwan, ayenna aɣ issusmen. Et c'est vraiment bon, très bon. Assujji g waṭṭan l cancer ibbi kigan n tsurifin g tmazirt-nneɣ, ayenna gguten anfay n bdaden g usinag ddaɣ mar ad t-sɣudun, sbuɣlun awd tiɣawsiwin d tatiknulujit g twuriwin-nsen, nna s xeddmen iḍbiben g ussujji. حاليا فهناك واحد التطوير كبير ديال هاد الجهة. Dɣi yella yan usbuɣlu axatar g ussujji d unuf ddaɣ, nɣi ad nsiwel xf waṭṭan l cancer g yiff ɣur tmeṭṭuṭt, dɣi nɣi ad nanf meqqar ur nebbi yiff. إلا يمكننا نتكلموا على جراحة ديال سرطان الثدي، فالآن كيمكن نعملوا الجراحة ديال سرطان الثدي مع الاحتفاظ الكامل بالثدي. Ar ssutureɣ s Rebbi ad issujji medden ddaɣ da digneɣ ttellhan. وراك يتعاملوا مع الناس مزيان. Ar itteqqima usinag anamur l'oncologie yan uɛfir axatar nna yessujuyen kigan n imuḍin, winna yeṭṭas waṭṭan l cancer, ayenna gitti usinag ddaɣ s 20 n useggas nna yezrin g twuri taɣeḍfant i wulawen inurzen tudert tar imeṭṭawen n waṭṭan. Niweḍ ɣa uneggaru n ineɣmisen n wass-a, maca nettfekkar-kenniw ijen twarat nneɣni belli ad tiri